Imannayen, timannayin n telfaza tamaziɣt, berkat merḥba bikum darna ɣ ammas n Uɣawas n Rrzu. Ula d kenni aytma yessetma, berkat merḥba bikum darna ɣ ammas n lqehwa. Ɣaṣṣa d aytma yessetma, illa didneɣ yaw unaẓur zi Lḥusima Lḥabib. Lḥabib. Akun aɣna ṣaḥbi ur tgan ponctuel. Lweqt, lweqt. Lmeɣrib nɣa tifulki. Illa gisa ganin, illa gisa lbaḥr labyad lmutawassit, lmuḥit laṭlasi, isafen, t-, eh, taddagin, ifa Rebbi lxir, ma kečč nekkuni illa gin ɣer leqwaleb. Uhu, acku ki leqwaleb ur ten-nestɛmal, zayed nɣa ammas n sskwar, askar ati leqwaleb ina. Wa lḥabib! Wa lḥabib! Wa jjar ɣa nṣewwer ɣa qehwa-ya beɛda. Aqc-, wali ssukar, qa. Wa kiyya ra yesɣli ssukar, wa zayda, wa sɣi. Umar yuri-ak ssukar, aqenc. Ha, Allah yerḥem lak lwalidin. U taterrec gma-tneɣ lḥabib ɣ Lḥusima. Lmeɣrib-nneɣ, ya salam. Mixmad ɛzuz tafet. Deg-s adra, deg-s, eh, rebḥa, tɛzuz xeffuct, mujud, tɛzuz, eh, xwedfer, mujud, mixmad ɛzuz tafet. Ama maca, a, siwel xuc ǧifink, lmakla, ay ɣir tenni, ica Rebbi ɣa tettet. Cu mica? Ɛaqed Ruxa ɛecca sin zegwam i s-nenna. Ɛad wa tkemmel. Min txsed? Baṭaṭa, ṭanjin, ṭanjiya, ḍabiṣat, eh, seksu, min txsed, eh, psṭila. Acu i jent wara? Lɛemmar-it waxxas pip. Ruxa anect txemmameḍ, imra iqqar-aɣ kečč n ddewla nneḍni, am Misra. Irid kemmer lbernamaj-ines gar rebɛ eyyam. Lmelluxiya, ful ssudani, lfirax, d lekbab. Salina f ddina. Ama lmusiqa, hmm, ssura menni wa. Min dxes Kor lmusiqa g umkan-ines. Rallabuya, aḥewwac, aḥidus, ṭṭeqṭuqa ljabaliya, lcceɛbi, landalusi. Anect min iǧǧan, eh, wagma ad fehmeɣ? Hwa mrin-t lmakla, teggra-t landalusi. Imar-a necca zeɛma ɣ, ɣ lhip hop. Min ɣa imsar neqqa? Texsed, eh, sdatay, teggan ṭṭeqṭuqa. Mara, eh, aqec mɛeṣṣeb, Ad deggen legnawa. Iwa mara, iwa mara teqsa-k teɣmest. Ad ak-deggen Muḥa Ḥemmu aciban. Ṭayeb. Min dinni ɛawed, aṭas timesrayin. Wa huwa mara usid ɣak deg wačči-inek, asnar min ɣa xedmen. Ad ak-dgen, eh, disku-nni, eh, a jjabu idir, a jja idir, jabu lehwa f tlata d lleyl. D amɣaṭ-inek, mik tɣa teqqa, axestar ɣa teqqa, as-teqqar s disku-nni n lɛrusi, مرحبا بالجاي عندنا، مرحبا بالجاي عندنا. Ick mus ɣa teqqaḍ? Axestar d as-teqqaḍ. Ini ḥenna, ini ḥaḥa, ini ḥenna, ini ḥaḥa, ini ḥenna, ini ḥaḥa. Iwa, Ruxa, d amɣaṭ lmuckil ameqqran. Wa huwa mi ɣa tɛezzeḍ, ad ak-t-ini aɛgaz, texseḍ tekciṭa. Wa Ruxa, ač tqecceḍ s uqafṭan-nni yeɣran. Mara d ujji mitayna franka temmas da, Necwar s ɣa qafṭan. Lmuhim ixeṣṣa ɣa ad yiri. Mmi-s ma gir, aka, niɣ abeḥ, niɣ gmin dexsed. Lmuhim ixeṣṣa ɣa qafṭan ad yiri. Iwa ruḥ ruḥ ara inac icumi saɣ. Ač tessexdem, nta tetḥarrak, ad tqased ma tmiẓiḍ, ma, ma tamsest, ma tabejjaḥt. Ackid, awa ackid, mani trid? Wa, wa s ɣiya trid tifrɣi waḍu? F lxaṭer ugan-k a ṣaḥbi. Ɛaddi. Manik zreb? Waqila iban-iyi, eh, eh, teksuḍ takki f lkar. Isidak ras kit cyaḍni. Ha, mujud? Mujud. Illa mujud. Illa. Issawar x-, issawar xetnawi, iseqsan aṭas. Nec-i nseqsa bezzaf. Izwan-ak ad yuskan ɣilad. Waxa sidi. Anna jgmat ɣ lḥabib, ayen iskitnet. Fekkit a ɛizi muḥ, fekkit. Rebda qṭ ɣanɣ, ḍennuɣ g usǧif. Rebda ɣanɣ di lɛeqr. Ah! Nidɛna? Iwdan manimma, gid mura, ɣasen aseqsi d azira, ɣasen jumla. Amac nawa fransis akini, quoi, monsieur? Je vous ai pas bien entendu. Akini uglinzi, sorry. What do you mean? Maca nec-nni nella. Ho, ho. Nec-nni ttseqsaḍ xak, nec-nni ttseqsaḍ xak lhemza. Akini. Niɣ, lmuhim, lebda dinni lhemza. Waxxa ack ad tili d xnnitin, kra ad as-tiniḍ, xayla, semḥ-iyi, mac ma steqsiɣ, llah yerḥem lwalidin. Mecḥal saɛet? Ad ak-d-yini, yah? A Ɛizi Muḥemmed, mecḥal saɛet? Akini cuf, llah yerḥem lwalidin. Tamezwarut, acu iqqar bu Muḥemmed? Acu qqaren Ɛmar? Wis sin, ad ak-yini, ur iqqar bu Ɛizi Muḥemmed. Minzi Ɛizi, tawi-d izi. Nec ɣer-i lḥasasiya zeg izan. Wis kraḍ, ad ak-yini, tseqsiḍ-i x saɛet, yak? Wa, tseqsiḍ-i x saɛet. Wa, ad ak-tiniḍ, akini nec, saɛet d 7. Wa, ad ak-tiniḍ ḥaṣur, ma tenjdiḍ niɣ taqdimt. Ad neqqim nessawel, ntemhawaḍ. Ad teffɣeḍ, mi s-nečča, ad nceɛḍeɣ, ad nessiwel, ad nemhaweḍ, ad nraḥ ɣer taddart, ad nemmunsu, ad nsew atay, ad nsew aman, ad nqeṣṣer. Ar ṣṣbeḥ ad tekkaḍ x ṣṣbeḥ. Ad tafeḍ yeǧǧi Faṭima, aqqa tseyyaq i ddruj. D ucci-s ad teffɣeḍ, ad traḥeḍ, ad tawiḍ yemma-k ad txeḍbeḍ. Maca cuf ɣer-i mliḥ, ad ak-t-iniɣ zi rux. Nec wa ticceɣ yeǧǧi, wa semrikeɣ yeǧǧi i ijent wa ɣas bu tsaɛet. Wa muckil nesteqsa ɣa aɛgaz. Ama mara testeqsiḍ taḥenjat. Wallahi, tak ḍewwa ḍewra ciṭaniya. Ad ak-tini, semḥ-iyi a wetma, llah yerḥem lwalidin, mecḥal saɛet? Ad ak-tini, cuf a mmi-s n medden. Ur ttseqsiɣ, ur ttseqsaɣ. Nec d yeǧǧi-s n laṣel. Xas dayi, aqa-yi uma ɣir iḥḍir lqahwa, steqsa-t dinni, awi-d yemma-k ad txeḍbeḍ. Waw, waw, waw. Wa ɛibad llah, llah yerḥem lwalidin. Wac ttseqsiɣ cem x saɛet? D cki steqsan baba iḍ n lat x saɛet. D cm i ǧǧan Faṭima. Lmuckil ameqqran, mara testeqsi ca n twessart, min iǧǧan number one, mara teffeɣ-d nettat d yemma-s n Faṭima. Tanmirt i gma-tneɣ Lḥabib, tanmirt i medden n Lḥusayma, ar tenbehra, rad asen-nṣṣifid yan sslam iɛzzan, ijan ifulkin, ɣilad. Gma-tneɣ Lḥabib. Merḥba bik dar-nneɣ, ɣ wammas n lqahwa! Ay anaẓur! Lqahwa! Ay anaẓur! Aytma d istma, ar ass-a ixti-nna Rebbi, d unaẓur yaḍni, ɣ wammas n uɣawas nerza!